Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Интыосысь ас кивалтонъя ёзъёс выль сямен ужзэс радъяны кулэ. Та пумысен бадӟым кенешон-пумиськон ортчиз туннэ Ижкарын. Пӧртэм секыт диагнозъёсын пиналъёсты будэтон, соослы тодон-валан сётон ужпумъёсъя дышетскон ортчиз Кезысь нылпи садын. Нош «Удмуртия» издательстволы но Удмуртилэн кунлык басьтэмезлы 100 ар тырмон лыдпусъёслы сӥзьыса лыдӟисьёс кие выльдэм книга вуиз. Табере радызъя. Интыосысь ас кивалтонъя ёзъёс выль сямен ужзэс радъяны кулэ. Та сярысь бадӟым кенешон-пумиськон ортчиз туннэ Ижкарын. Отчы вань муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссы пыриськизы. Маин герӟаськемын со выльдӥськонъёс, таяз адӟытонамы. Пичи ошмесъёс бордысь кылдо бадӟым шуръёс. Чапак та малпан котырын бергаз туннэ муниципал кылдытэтъёслэн тӧросынызы кенешон. Уго котькуд гурт-поселенилы луонлык сётэмын ачиз сярысь быдэс дунне кылӥськымон вераны. Мукетыз ужпум — быгатӥськом-а сое калыке поттыны. Форумын юанлы валэктон сётӥз Екатеринбургысь эксперт Василий Дубейковский. Если вы хотите привлекать инвестиции, вам недостаточно бренда, вам нужна программа по привлечению инвестиций. А вот уже продвигать эту программу, продавать ваше инвестиционное предложение инвесторам поможет бренд. Нош бренд борды кулэ на интывылъёсты азинтонъя программа. Соосты кылдытонъя уж нуыны куре муниципалитетъёслэн тӧросылэсь Александр Бречалов. Кылсярысь, Сьӧлта ёросысь Кильмезь гурт-поселениын улӥсьёс улонзэс тунсыкогес карон сярысь асьсэос сюлмасько. Кенешыса огкылэ вуизы огазе люкаськылон пукон корка пумысен. Ӵектослэн дуныз — 400 сюрс манет. Ог люкетсэ гуртоос люкалозы, кылемзэ интыысь администраци висъялоз. Соос асьсэос потӥзы инициативной группа, что соосты кулэ пукон корка. И вот ми сходын решили, что соосты каром продвигать. Соос дась ини уксё бичаны, если ми со проектэз быдэстӥм ке, если ми ортчим ке. Та пумысен ик чырткем кариськизы Дэбес ёросысь Танёгурт поселениын улӥсьёс но. Асьсэ кужыменызы соос малпазы сюресъёссэс тупатъяны-выльдыны. Лэсьтӥськомы али проектъёс, лэсьтӥмы ини кык предварительное собрание, итоговое собрание лэсьтӥмы ини, и собере всё, калык голосовать каризы ини, кӧняен октозы со ужрадлы. Ми малпаськомы лэсьтыны сюрес одӥгез пичи ульчаосэтӥ, малы ке шуоно, отын ветлыны но уг луы, а улӥсь калыкез отын вань. Макем ӟеч ужзэс радъяны быгатозы гуртын улӥсьёс, сокем бадӟым саклык висъяськоз кун ласянь. Та форум дышетон программалэн кутсконэз гинэ. Азьланяз шаерысьтымы адӟем карымон ужасьёс тодон-валанъёссэс сётыны быгатозы уж юлтошъёссылы. Озьы ик сюрес усьтӥськоз федерал но калык куспо центръёсын дышетскыны. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош интыосысь кичӧлтонъёслы юрттэт сётонъя элькун программа Ува ёросысь Кулябино муниципал кылдытэт бордысен ужаны кутскиз. Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы памятниксэс выльдыны гуртоос 61 сюрс манет люказы. Программая сомында ик ватсаз элькун. Туннэ мемориаллы выль шокчон сётэмын. Ува ёросысь Кулябино гуртысь Валентина Вотинцева шумпотыса возьматэ мемориал вылысь чыжы-выжыезлэсь нимтулзэ. Нунокъёсмы понна та инты данъяськымон луыны кулэ, шуэ со. Кулябино муниципал кылдытэтэ пыриськемыз гуртъёсысь 300 пала воргоронъёссы Быдӟым оже кошкизы. 165-ез ӧз берытске. Гуртэ вуэм калык первой ар улӥсьёсазы тросэз кошкиз. Кошкиз, вуизы висисесь, вуизы ранениосын, кудӥзлэн туж секыт ранениосыз вал. Гурт калык возе аслаз памятяз ваньзэ быремзэ но, ваньзэ улэпзэ но, ветеранъёсыз, кинлы шуг-секыт кылдӥз война бырем бере ӝутны улонэз. Ожгарчиосты буре вайыса, Кулябиноын нырысьсэ синпелет 75-тӥ арын лэсьтӥзы. Гурт калык геройёссэ туннэ но уг вунэты. Ваньзылэн нимтулъёссы пыртэмын туэ выльдэм буре вайон пул вылэ. Азьвылэз синпелетсы вужмемен гурт кенешын огкылы вуизы: мемориал лэсьтоно. Со понна гуртоос 60 сюрс манет уксё люказы. Нокин палэнэ ӧз кыльы. Кин кӧня быгатӥз, коньдонзэ сётӥз. Нам в конце года ещё Министерство финансов выделило эту же сумму, 61 250 рублей. И нам это очень-очень помогло. То есть мы вот эту плиту, ой, мемориальную плиту мы положили на памятник, а сама тумба, она была тоже, она была кирпичная, старая. Али выльдон ужъёс йылпумъясько ини, синпелетлэсь сылон интызэ гинэ тупатъяно на. 9-тӥ куартолэзе татын митинг ортчоз. Озьы ик татысен «Быронтэм полк» акци вырӟоз муниципал кылдытэтэ пырись вань гуртъёсы, нош собере пиналъёс кылбуръёс лыдӟозы, тодэ ваёнъёс чузъяськозы. Но ветеранъёстэк, соос вань на, но тазалыксы ӧвӧлэн уг потало ини, пиналъёс соосты гуртазы мыныса ӟечкылалозы. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Кияса ёросын ар ӵоже ини суредасьлы Пётр Кривоноговлы синпелет лэсьтонъя вожвылъяськон мынэ. Вераны кулэ, Кривоногов ас вакытаз ожгар темая картинаос гожъяз. Быдэс кунын данэ потэм улосчизылэсь Киясаос 110 ар тырмонзэ пусйыны дасясько. Со сяна, 70 сюрс манет грант уксёлы музейысь ӧнерчиос йӧскалык библиотекаен ӵош интыысь интые вошъяськись интерактивной адӟытон дасяло. Стендъёс вылын луозы Пётр Кривоногов сярысь вакчи веранъёс, туспуктэмъёс. Нош интерактивной книгаын видеосуредъёс, баталистлэн кузпалызлэн но нылызлэн вераськемзы, живопись амалэн быдэстэм суредъёсызлэн туспуктэмъёссы. Соос пӧлын быдэс дуннелы тодмо «Победа» ужез но. Фронтовой рисунокъёс со самый, наверно, дуноез солэн ужъёсыз пӧлысь. Туннэ нуналлы, малы ке шуоно, со фронтовой рисунокъёс лэсьтэмын именно война вакытэ, именно со интыын, кытын ортче вал война, со, ну, тани непосредственно отысь суредамын действиос басьтыса. Нош Удмуртиын улӥсьёсты жагтӥськемзы понна штраф улэ кыскозы. Со сярысь Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов вераз. Паркъёс но скверъёс жуг-жаген тырмемын шуим ке, ум янгышалэ. Калык кер потытэк кагазъёсты, ӟенеликъёсты но мукет арбериосты сюрес вылэ, шутэтскон интыосы куя. Югдурен одно нюръяськыны кулэ, шуэ Элькун тӧро. Со понна нимысьтыз акциос ортчыло, мукетыз амал — тыриськонъёс юнматӥсько. Александр Бречаловлэн верамезъя, та дыре жагтӥськисьёсты кыл кутон ласянь кун пуш ужъёсъя министерствоен кенешонъёс ортчо. Со сяна, ватсаса жуг-жаг тыронъёс пуктылэмын луозы. Та дыре чаклало, кытын соос тырмыт, нош кытчы пуктоно на шуыса. Нош гуртъёсын но каръёсын контейнер площадкаос лэсьтон — жуг-жаген ужанъя улосвыл операторлэн та дырлы валтӥсь ужпумез. Сигнальной амалэн ужанлэсь куштӥськон понна шаерамы 6 сюрс пала сыӵе площадкаос кулэ. Ужъёсты 480 миллион манет тыр дунъяло. Контейнерной площадкаос лэсьтыны кулэ не просто, что контейнер сылэ музъем вылын гинэ, а отын кулэ бетонный основание, ну, сыӵе лэсьтэмын контейнерной площадка, умой рос-прос контейнерной площадка, чтобы адямиослы со жуг-жагез отчы люкам бераз, со медаз мукет интыосы пазьгиськы шуыса. Правительстволэн бадӟым ужез та ласянь, малы ке шуоно, муниципалитетъёслэн сомында уксёзы но дасямын ӧвӧл. Тазалыкен аспӧртэм секыт диагнозъёсын пиналъёсты будэтон, соослы тодон-валан сётон — сыӵе пуштросо дышетскон ортчиз Кезысь «Семицветик» нылпи садын. Та юрт инклюзив амалъя ужась одӥгез элькун площадка луэ. Таяз радэ доразы пӧртэм ёросъёсысь визьнодасьёс вуылӥзы. Берём двумя руками фломастеры и одновременно начинаем обводить по линии. Визьнодасьёс нылпиос интыын ас вылазы эскеро, кыӵе быгатонлыкъёс басьтоз пинал пӧртэм пумо ужъёсты быдэстыса. Таиз амал ог вакытэ киосты, йырвизез ужатэ, жадемлэсь шутэтскытэ. Дышетсконэ вуэмъёс котькудӥз тазалыкенызы аспӧртэм пиналъёсын ужало. Валентина Калашникова нылпи садаз вераськыны шугъяськись пиналъёсты куто. Ачим понна трос басьтэ, басьтэ. Например, числоосты кызьы дышетоно, «Нумикон» программа сётӥзы. Мынам тоже вань песочной терапия, но отын мон мукетгес упражнениос лэсьтӥсько вал, а туннэ адӟи на мукет, кыӵе мукетъёсыныз ещё можно на ужан. А, слово «море» будет. Да? Да. Одӥгез табере букваез гожтэ, нош мукетыз луэ. Шудон пыр дышетон амалъёс туж пӧртэм, валэкто «Семицветикын». Та нылпи садын 2013-тӥ арысен ӧлексы пиналъёсын ужало. Татысь визьнодасьёсын нимысьтыз программа но кылдытэмын. Солы луыса ик юрт 16-тӥ арын инновациосъя элькун площадка луиз, нош миым мукет инлык басьтӥз. В прошлом году, в 18-м году, нам предложили стать стажировочной площадкой Института развития образования. Мы согласились, и вот на сегодня мы готовы принимать вообще педагогов с других районов. «Семицветикын» ӧлексы пиналъёсын логопед, дефектолог, крезьгуръя но физкультурая педагогъёс, психолог ужало. Но нырысь кутскыкузы валантэмъёс вал, уг ваты нылпи садэн кивалтӥсь. Уно юанъёс кылдӥзы тазалыко нылпиослэн анай-атайёссылэн. Уго ӧлексы пиналъёс нимаз группае уг ветло, тазалыко нылпиосын ӵош тодон-валан люкало. Но они сразу спрашивают: «А вдруг мой ребёнок будет отставать в развитии, а вдруг он с него будет пример брать?» Но таӵе юанъёс сётӥсьёс ӧжытгес но ӧжытгес кылё, верало нылпи садын. Адӟиське валэктон ужлэн пайдаез. Милям нылпи садамы кык инклюзивной группа ке. Соос тӥни кык группаын 18 пинал. 18 пиналъёс пӧлысь укмысэз инвалидъёс, пӧртэм диагнозъёсыз. Вань ляб кылӥсьёсыз но, ляб адӟисьёсыз но, ДЦП пиналъёс но пӧртэм. Ми соосты нокызьы но ум висъяське, милям нылпи садамы котьку соос ӵош пӧртэм ужрадын, акциосын но конкурсъёсын. Дышетсконэ вуылэм визьнодасьёс огкылысь пусъё мукетсэ но: тазалыкен аспӧртэм пиналъёслэн лыдзы йылэм. Нош, кылсярысь, ватсаса ужан интыос нылпи садъёсын усьтыны луонлыкъёс ӧвӧл. Нош кулэяськон туж бадӟым сюбег ӧнеръя специалистъёслы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, Иворъёс. Нош Пичи Пурга ёросысь Ильинск черкогурт школаысь пиналъёс «Дэмен лэсьтом, сделаем вместе» движение пырисько. Со огъя Россиысь «Здоровое питание, активное долголетие» акци улсын радъяське. Тазалыко улон — акцилэн валтӥсь малпанэз. Чапак со улсын пӧртэм ужрадъёс малпамын но ортчытэмын луо. Укмысэтӥ классысь волонтёръёс но дышетӥсьсы Надежда Рыкова быдэс школалы тэк пукыны уг сёто. Эй, лежебоки, ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Школалэн одӥгез ӵукнаез ёзвиосты кыдатон, йырез сайкатон бордысен кутскиз. Волонтёръёслэн мукет ужъёссы но тазалыко улонлы сӥзем суредъёсын вожвылъяськон, покчиослы интерактив амалъя урокъёс, бускель школаосысь пиналъёслы мастер-классъёс вылӥ дунъет басьтӥзы ини. Вераны кулэ, та движение шаерамы 80 пала дышетскон юртъёс пырисько. Волонтёръёслэн ужан ӧрзы паськыт, но валтӥсез — тазалыко улон, тазалыко луон. Туннэ быдэс дуннеысь армян калык геноцидын быремъёсты буре вайо. 1915-тӥ арын 24-тӥ оштолэзьысен кутскыса куинь ар ӵоже Турциысь националистъёс армянъёсты виылӥзы. Соку Турциысь но Россия империысь армян шаерысь 1,5 миллион адямиос быдтэмын вал. Осман империын выжы калыкез быдтон 20-тӥ даурын нырысетӥез геноцид шуыса лыдъяське. Туннэ элькунамы 4000 мында армян выжыысь адямиос уло. Ижкарын улосчиоссэс буре вайизы армян черкогуртын. Нош та нуналъёсы лыдӟисьёс кие «Мифы, легенды и сказки удмуртского народа» выльдэм книга вуиз. Со «Удмуртия» издательстволы 100 ар тырмонлы но Удмуртилэн кунлык басьтэмезлы 100 ар тырмонэн герӟаськемын. Бичет котыраз соку ик трос лыдӟисьёсты люказ. Малы, тодӥз Татьяна Трофимова. Удмурт калыклэн выжыкылъёсыныз но мадёсъёсыныз книга нырысьсэ 1986-тӥ арын потӥз вал. Бичет соку ик шаерысьтымы гинэ ӧвӧл, быдэс кунысь уно лыдӟисьёсты тунсыкъяськытӥз. Выльдэм издание нош ик ас бордаз кыскыны быгатӥз ни. Печатьысь потыса гинэ вуиз, басьтыны мылкыд карисьёс вазиськыны кутскизы. 30 арескысен кутскыса, 45 арескозь, и утчало тани та книгаез. И собере, малпай, ведь адямиос утчало асьсэлэсь нылпи вакытсэс, асьсэлэсь выжыкыл дуннезэс, и, малпасько, соос асьсэлэсь нылпиоссэс дышетыны туртто ини тани та книгая. Выльдэм бичетэ тросгес суредъёс пыртэмын. Со Менсадык Гариповлэн графикая чылкак выль ужъёсыныз узырмиз. Соосты художниклэн ӵыжы-выжыосыз сётӥзы. Суредъёс пыр котырласянь удмурт улон, я со ужан, я шулдыръяськон вакытъёс возьматэмын. Графика амалъя быдэстэм иллюстрациос книгае пыртэм гожъямъёслэсь мур пуштроссэ усьтыны юртто. Соосты нош но нош эскерем, ватэм мылкыдъёсты шараям потэ. Со вераське кадь асьмемын тӥни та суредъёсыз пыр. И собере усьтоно: ой, та ведь сыӵе туж зол инъето, сыӵе зол лэсьтэмын, ой. Асьсэос суредасьёс мыным веразы: таӵе, пе, инъето но фундаментальной суредась, кудӥзэ удмуртъёслэсь улонзэс но удмуртъёс сярысь суредъёслэсь лэсьтӥз, ӧвӧл. Издательстволэн юбилей араз озьы ик Лопшо Педунь сярысь веросъёсын бичет потӥз. Тужгес яркыт удмурт персонаж сярысь ӟуч книгаос та дырозь печатламын ӧй вал на. Удмурт йӧскалык лыдӟиськонни юрттэмен пӧртэм аръёсысь гожъямъёсты люказы. Ваньзэ-ваньзэ шедьтыса, вот люканы быгатӥм одӥг интые, и тани та бичет лыдӟисьмы дорозь потоз нырысетӥзэ. И зэмзэ но, вот, одӥгзэ но уг луы шуыны, что вот кудӥз ке но выжыкыл вужмиз ини шуыса, кудӥз ке но выжыкыл татын кулэ луыны ӧвӧл. Лопшо Педунь мылкыдзэс удмурт лыдӟисьёслэсь но лӧпкытоз. Ӝоген печатьысь «Лопшо Педунь, Алдар Иван но мукетъёсыз» книга потоз. Отчы кык поллы тросгес веросъёс но суредъёс пыризы. Татьяна Трофимова, Александр Широбоков, Иворъёс. Та вал берпуметӥез ивортонмы, пумиськом ик дышем дыре, ӟеч улэ.